Lai Thiangtho Hebru a lian 2 a no 3 na sung ah, tua hi a, hi zata in a lian ngupna thu don ba thong leang, bang hang in suakta tu hi ziam? Topa ama mama in hi ngupna thangsak masa a, taciang in a za te in ei tung ah tua thu a man na hong lak zo hi. Tua ciang in a, i tep te tu maw, in a Lai Thiangtho sung lian i tum thei kua zong in a tu ni i sung Topa biakpiakna ah, Pathian kammal in ta, i simkhiat te hi zong in a, Johan a lian 8 khat bek lap lai tong maw. Johan a lian 8. A no 31 pan 36 na, sia bek sim tong. 31 pan 36 sia sim, inn pan a i sim kik tu maw. In a 36 na. Tapa in hong suakta sak le, na suakta takpi tu hi. I simkhiat Pathian kammal tungtawn ah, i vekpi tu Topa in a thak in a thupha hong pia ta hen. Amen. Suakta. Keima nuntakna hi. Tu ni in a, thu khat ki dong a, i vekpi. Ni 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 ta in a, thungen khawm bia in a, i pai ta ciang kia ka thang a ki ma. Pawlpi pa tungtawn ah, hong hawmkhiat thu khat om bilam hi. Suaktakna i ci sia bang ziam? Suaktakna en tong e, khat ta na. Eima thaa nuntakna sia, khat zo ciang leitung cilesa nuntakna zong ah, tu ni i Kawlngam nuntakna, tua leitung ah ngam tatuam hi America leitang mama hi zong, en ki i tangthu en kik le sia sia. Suaktak ni, lut lai hi ni, suaktak ni, ci sia thupi mama hi. Hi un lam ki mu thei hi. Kawlngam suaktak ni, 1948, a ni, a nai taw zong a, ki ciamte, sia sia tu dong ciang a, i tu i ta khang dong a, ki ciamte ti ma hi. Suaktakna a nga na tu leitung ngam tatuam te, suaktakna a nga na tu sia bang ma piak sat, thi le nai na ki pia hi. Haksatna tampi tak te kantan na tu zo ta ciang in a, ngam le lei atu, ngual in hong uk tawntung hi sang eima le eima ki uk tawng ci in a. A zing, a zing ni tam ma pia zo ta ciang in a, thisan naisan luang tam ma pia zo ta ciang in a, suaktak ni ki nei pheang pheang hi. Tu ni America tangthu ma zong America ngam sung om mi, ciang nidang in a state sawm ma pha hi mo ti. Tual ngal te om ma. Ti spe dong ngawl in a, a tom ma son tong le. Amate zong hun khat lai in a, sal la a om nge, ngual khut nuai ah om nge, ngam khat hi. A suaktak ciang in a tu ni in a. Zung thiang po ma mawng ki kha dong ciang a, bang zang ta thupi sa ziam ci ngaisun ki in a, suakta ngai thupi zia sia thupi ma hi. Lun lai hi ne, suaktak ni. Pathian thu sung ah i tum kik ta tu ni in a. Topa Jesu, nang le kei atu in a, Kalvari mual thing phung tung ah, thisan naisan taw hong thuaksak na theampo, sia sia nang le kei atu hi tu, i suaktakna hi. Tu ni in a tu, ei thu mi te, keima nuntakna tawm ci hong hawm tong mi. Ka Lai Thiangtho sang ka kah kipat sia sia, a tel ci ciang a, ka tuiphum hi na sia, a tuiphum ma pai toto e. Lai Thiangtho sang o thing to ki e. Piangthak ma ki sa a, suakta ma ki sa lilu thong khi. Ka Lai Thiangtho sang man kum ciang kei suakta i liang mai kei. In a, tua sung teng ka ngaisut thu in a. Bang ziam ci le, suakta takpi na hi le, i suak ni, i suak tha, i suak kum, a hun ngawn ki he hi ciang a Pathian sung ah ngup ngana hi takpi le, a hun a nai, a ni, a kum i he a kul hi. A tel ciang tu Topa in a thupha pia tahen. Kei bang 2001, September 18, nitak nai 7 lian in. Sia Pau Lian Mung tungtawn, ka Lai Thiangtho sang man kum hi mai hi. Hi in a tu ni, ko i pawlpi mite, kha zi sung ah ka suapui te, sungpi biakna taw, biakinn pai na taw, Pathian biakpiakna ci in a, kei zong hi ki sa mama khi. Hi ki sa mama, a hi hang a hi ten mawl kha ni ngi nge dong. In a tu ni khat, mi kun khat, tu sia sia mi kun nang le kei atu tu ni in a, a ni a tha a nai na he bua lai le, Pathian kung thungen ki dong. Ki a ki dong. Ngupna ni hong nai mama zo ci in a tu ni i kiim le i paam sung hi zong, koi sung koi sung ah en ni leang sia sia Lai Thiangtho khat zawk ciang khat hong tangtung hi. Ngam khat le ngam khat ki do tu hi zong Pathian in a vilkholsa tungtawn in a, Pathian kammal tangtung hi ci in a. Thu tam ma ki mu thei hi. Nang le kei tua sung mun ah, a min khat hi tu i ziam maw, a tatak hi tu i ziam maw, i suakta. Topa Jesu in nang le kei tu hong thisakna, hong thina, hong thuakna te nang le kei tu ni i suaktakna sia, a nga takpi te i hi na ziam ci sia sia khat na na son tu ka dei hi. Suakta takpi zo hi ziam? Ko khat le khat ki dong tong e, na kung a te. Suakta takpi zo ni ziam ci ki dong sawn tong, ki dong tong e. Ke ke khat ki tum. Suakta takpi zo ni ziam ci ki dong tong e. hi ngawl ciam. Suakta tatak om lai kei maw ban a hi, mi ki tam, ki om thei tu um ve. I suakta takpi tu Pathian thu sung ah i suak, i tha nuntakna tatak ma i suakta tatak tu thupi hi. A ni a nai he ngawl lai teng, tu maw ma Topa in nang hong sam ngei ngei. Leitung i pian ni, i pian tha, i pian ni, i pian hun, i heak bang ma in Pathian thu sung ah nivei suakkikna ci na, Pathian thu sung ah nivei suakkikna sia dong, a ni a nai sia sia, i tel siset kul thong hi. I pu te, i pa te hun lai, bang hun suak ni ci, ka sua lai be li pak ve ci khong taw ki nga ngawl thong ve maw tu. Vaimim pak hun hi ve ci khong. Sia sia nidang hun khat hi a. Tu sia dong a ni a nai, hi na Topa hun le ni te hong nai mama zo ahi na tu taw in a. Tu ni in ka thin sung hong phawk la, taw tung khat hi lui la ni. Tua sia ve dong ngawl in na khat po pong i seam nuam, suakta tatak. I seam khat sia ma ki tun ze. Ma tut dau pai na ci Pathian kung pan hi na. Pathian kung pan in tua tha nuntakna, nuntakna thak i nga zawk ciang in, khat pan in i sepna, i vawtna, i vakna, i cia na te zong suaktakna khat. Tua te i suaktakna zong i za ciam tu leitung thu ah maw. Hi na hi America ngam bang sia hi a sabang ma human right ci a pia ua nga na ngam ki ci lai hi maw. I za thei zong tu le, Pathian thu taw ki zui in, ei kei le kei i suaktakna ha in midang khat a nit natu zong sia sia Pathian thu zong ki ci ngawl ve ha. Laisiangtho en kik la. I suaktakna sia Pathian minthan natu a hi tu thupi hi. A tel ciam tu Topa in thupha ta hen. Pathian ngam le lei zai natu, Pathian minthan natu, a ngam le lei a ki keak natu ahi na sia Topa, Topa i dei hi. Tua ciang in hi suaktakna le piakkhiatna thu kisai. Suakta takpi, Topa Jesu nei takpi hi le Topa Jesu, i biak Pathian in ei leitung mihing te atu a nei sun Tapa, Topa Jesu sia, leitung ah nang le kei atu in, mi bang hong pian sak pan kipan nang le kei hong tan e ci satna sannang thuak in Kalvary mual, thinglamte tung ah hong thi na sia sia, a pat khatna, Topa ultianna, piakkhiatna taw hong kipan hi. Nang le kei atu, piakkhiatna taw hong kipan. Tu ni in, pawlpi atu hi zong, nam le lei atu hi zong, tu ni a bo sa hun, tha khat hun sung bang en leang sia, pawlpi pan in a pusuak piakkhiatna sia tawm sa ngawl hi, Topa in thupha pia ta hen. Pawlpi sung pan in a pusuak, Kawlngam ngimna te atu ahizong, mun tatuam ah ngimna te atu ahizong, i sung ma khat hi zong, i sumpi te ma en leang hi, tu ni in Topa in thupha hong tampi ci kimu thei hi. Topa Jesu Ngumpa Honpa in nei takpi in nuntakna sung i nei takpi ahi le, i nuntakna pan hong luang tu a hi. Midang te atu hong luang khia tu hi. A ngim na te atu maw, a cimaw te atu maw, a hi bale, Pathian ngam le lei atu maw. Hi na ka son nop, tam tatak te sung pan khat pan, i pawlpi nuntakna te khat pan, en to kik leang sia, kum khat zo kum khat Topa in thupha hong tonpui, Ama minthan tu Kawlngam sung ah mission mun ni bang, tua te, SRBA taw hi zong, ZBA taw hi zong, pan na te hi zong. Tua te, i pawlpi sung ma zong, i 2011, 2012 khong ciat lai khong le, tu ni kum 2 kum 5 sung ma Topa in thupha, tua te zong to ki to. I ngam le i lei, tua inn nu sia Kawlngam atu hi zong, tu ni pawlpi atu hi zong, Pathian ngam le lei atu hi zong, khawm in nasepna te hi zong, tawlnga ngawl in piakkhiatna te in Topa, Topa ma pang khawm te la tawng, ci sia a tha na tawng, ka nop hi. Na ciam bo Topa minthan tu hi. Nang le kei atu hi. Hi masa ngawl a Topa minthan natu ci in, ei atu ci ma, midang atu ci tawntung po la, ei atu zong hong thet theang hi. Amen. Kei atu ci masa leang sia, kei atu sia bo. Midang a te, kei atu i ci masa tak ciang a, ei atu zong sia bo hong ngei thei hi. I suaktakna sia sia, bang bang po hi zong Topa thu sung ah, suakta tatak i sep tu zong thupi mama ve thong maw, tu ni in nang le kei. A no bel pan kipan a lian bel dong tu ni in, Pathian ngam le lei atu le pawlpi atu hi zong in, i sep thei i vawt thei i pat thei pan in, seam khawm vawt khawm thei leang Pathian minthan natu ci, kum 4 kum 5 sung ma i mu sa hi. Pawlpi sung zong, tha lam ah hi zong tu kum in, pawlpi keam sia pa in, Pathian maipha nga khawm ci in pawlpi buk atu in, theme maw, thubul phu khat hong koi sa sia thupi mama. Koi sung mun ah maipha nga hi po leang sia, sia pi sia di. I nasepna zong, i tung sia nuai sia te in maipha pia nuam tatak e, maipha hong pia ngawl te a lai sai, nuam mama ngawl. Nai po ciang, hau po po ki sa ha. Maipha pia le, nai lian sung sia, pi sang khe ma po po pai. Tu bang na i sepna i vawtna koisung koisung mun i theng zong i om zong Pathian maipha sia thupi a, i suatakna sung pan a midang te tu in a i sep a siam khia tanu tapa te i hi tu, tu ni in a thanna ki hanthawn hi to. Zawk ciang na in ta a masa kong son khat. Suan i sua ni, sua tha, sua kum, sua ni a nei te eima phatak ngaisun ki taw nuntakna. Suata takpi zo hi ziam? Nuntakna takpi nei zo hi ziam, ci eima le eima ki sit ki taw. Nei takpi ngawl a ha lai sia. Nipi ni sim in zong lo sia mu sim a, a ki zui ngawl mut khong i hi tu sia ka lauhuai ngei hi me. A in ta, za ngai pia ci ta, vantung ngam ma theng ngawl tel sang khong a, i tai tan mi sia lauhuai mama po hi. Lauhuai ma, a lauhuai bel, thu ngawl ta sang a lauhuai zaw hi tu sia ngei ngei hi. A lauhuai sen tu sia ngei. Nipi ni lo sia mu sia activity khat, activity sia ba kihel taw tu hi a. A Gentile sung a i pai tu sia khat pa na i thu i ngaisun le di ngawl tu hi. Tu ni ki sittel, ki tong Pathian kammal taw. Hi takpi na ki, hi takpi ngawl ki. A la te ci ta ngawl lo ci ngeu ngawl le tu ma ki a taw. Pathian mai ah maizum ma ku ngawl hi. Maizum ci sia pa doi bang pa i nasep na hi. Pathian mai ah i hi ba bang taw i zot thei sia Pathian thupha. Amen. I hi ba bang taw Pathian ei pual sial tawntung e, ki pual sial tha tawntung hi. Pual sial ben ma Pathian mai ah lai sa hibang e, i ci thei tu thu hi. Zaw ta ciang i nuntakna, Pathian kammal sung ah na Korintu 2 na, a lian 8 le 9 na sung sim suk na. Thu um mite i nuntakzia thu Paul in Korintu te tung ah lai a thak sia ko. Tam ah ki ngin ka hi a, khat pa ta. I nuntakna te sung a thupi bel sia, suatakna hi. Hun na, a kum, i tel bale tu ni ki sit ki ta. Leitung cilesa lam ah pe khia thei ki sa la, te sia tu sia thupha om ngawl a. Pathian kung pan hong pai suatakna hi le. Mi te tun, ei a tu in masa ngawl a, midang te tu in a i piakkhiatna sia Pathian in a hong tek te sa i hi. Suata tatak, ngawl ta piakkhiatna, Pathian kung pan a hi na sia ki hong musak. Ei pia khia, pe khia ci te. Tu sia lai sawm pia khia hong ba ci ki len ki nawn mi me. Tu sia lai nang hu khia hong mi pai ha, leitung cilesa taw. Tu sia lam hi nawn. Pathian thu sung a i nuntak takpi tak ciang a ki ciam Topa in a hong tek te sa hi a. Ei ki ciam te no ma lai pia khia na sia bangma sia Pathian in a eima nuntakna tung ah hong paipui na. Tu sung teng, i piakkhiatna, i kihelna, tampi ta te en kilang, a zong zo ko mi a. Tu sia, ka kihelna tung ah zong, ci teng ku lam to ve, kuama lam ngawl le tu. Kuama ki lam ngawl le tu. I piakkhiatna tungtawn in a Pathian in a ei hong zang hi po le, luang ve sia tu le midang te tu. A thu hi zong, a sum le a pai zong, nei sa lam sa zong luang tu. A om sia tung bo a ki ding thei. Nang le kei tu ni suatakna in a, midang te tu in a thupha na a hi tu sia thupi mama hi. Nung nipi a, thungetpi hi zong, Bible study khong hi zong, tua te sermon khong ka ngai te. Sia te na hi bo lo ka ko ci tawntung a. Sung pa in, bo pui so la bo bo pai ha. Bo bo pai tong le ei, i nuntakna sang pa ta, sang pa bo bo pai, nuntakpui tong, tu ni. Sia Kai Pia ho son Gentile le Israel minam te hi sung, Bible study sung ah sia pai ho thu son te zong, tu ni. A dadiak in a, na sua ni, na sua tha, na suatakna sia bang ciang ka sang ni ziam maw. Topa in a i vetpui tu in a, a hoi susun a om le, i nuntakna sung ah zang kim tek thei tu in a Topa in a thupha hong pe tahen. Amen.